No sé si tenga usted un cajón con llave, un algo, algún lugar donde guarde usted cosas. Kema. Ijkon. ¿Wan kinin yetok mokichil? Kuali. O, mosiwaw. Kuali, kuali, tlasojkamati, Telis. Ah, no kuali ya. Topil. ¿Kema? Okipiaya, okipiaya, okipiaya. Ah, in kokolis. Tipitsi, kema, tipitsi. Ajá. Mokokoliya. Mokokowaya, mokokowaya. Mokokowaya, mokokowaya, Telis. I tataxis. Oh. Wan keme tsompil. Kema, tinechilijkaya de non kokolis tamantik, virus. Kema, kema. Itoka virus, Telis. ¿Wan kinin moijtowa, kinin se kijtowa, Telis, pulmones? Mopulmón. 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 Ipulwan, ipulwan. Ajá, ipulmón. Nipulmones. Ipulmones. Nipulmones. Ipulmones akual. Amo, amo chikawak. Amo chikawak. De itech otlakat, otlakat, desde que nació. Kema. Ay. Amo tekiti kuali. Simi, simi tayokol. Kema, kema. Kema, simi, pues, ika se mijyokui. O sea que son muy vitales, son muy importantes para respirar. Sí, a veces existen cosas, enfermedades que dices, ¿por qué? No sé, ¿cuándo? Sí, suceden cosas a veces que no. Sí, por ejemplo, su niño, o sea, dices, un bebé, y nace que sí, pues sí, con alguna enfermedad, con algún problema. Kema. Ijkon simi, simi tayokol. Kema, Telis. Kema, wan axkan tikui, no, amo. Tikuika. Toma, toma pajti. Taitok o taipajti. Taipajti. Taipajti, que está tomando medicina. Yejwa taipajti. No, nopil taipajti. ¿Kema? Kema. Nopil taipajti seki pajti. De kijyotilana. Kema. Que son como las nebulizaciones, o sea, que se respiran, se inhalan. Los medicamentos son inhalados. Kema. ¿Kinin se kijtowa? Pajti de moijyotilana. De se kijyotilana. Ijyot es respiración. Ijyot. Tilana es que jalas, respiras. Pajti ijyotilana. Pajti de moijyotilana. Pajti de moijyotilana. Ijkon. Topil, pajti de... No, bueno, se kijtowa nokonew. Nokonew, kema. Tikmakatokeh pahti. Tikmakatokeh. Tikmakatokeh es que le estamos dando. Tikmakatokeh, kemah. O taitok pahti de mihyotilana. Mihyotilana, kemah, kemah. Ihkon. Wan amo pahti, non amo. Amo pahti. O sea que no tiene cura. Amo, tleka, amo, no, no es una enfermedad en realidad, Elisa. Es un padecimiento. Ah, ok. Es una condición. Ihkon. Wan kenin se kihtowa telis inyectar o vacunar. Tsopinia. Tsopinia, ok. Yo le diría que omotsopinik. O kitsopinia. Kitsopinia. Es que lo inyectan, lo inyectan o lo vacunan. ¿Y en pasado? Kitsopinihkeh o kitsopinihkeh, que lo inyectaron. Kitsopinihkeh, o kitsopiniayah es que lo inyectaban. Kitsopiniskeh, kitsopinixkeh. Ok, akval kitsopinixkeh ipan kalkokoxko. Weyi. Itech influenza telis. Ipan tonali miércoles. Ah, kemah, Ale. Kemah. Ale, miércoles yahka ya momachtito, no katka kipiaya tataxis wan tsompil. Kemah. Nikni wan yehwan, Julia wan Ale. Wan amo kintsopinihkeh. ¿Ton kihtosneki kin? O sea que no los vacunaron porque ellos fueron, ah no, sí, el miércoles ya los mandaron. Ipan Ipa amo simi, ajá, amo simi tatasiaok. Akval amo oya. Amo yahtok. Amo yahtok ipan itech kaltamachtiloyan. Amo ipan tonali miércoles wan jueves wan viernes. Axkan. Viernes amo. Ah, axkan amo. Ajá, kemah. Yalwa, yala, ajá, wan anteayer, ¿kenin se kihtowa? Yala wan yowipta. Kemah. Ajá, yowipta. Amo yowakeh, dijo. Amo yahka, amo yahtok. Amo yahtok. Amo yahtok, es que no, kemah, sí, no ha ido. Simi, simi amo wel teyi se kichiwa, solo kimati n toweyitahtsin. Ihkon. Telis, tleka tinemin, en la forma en que tinemin, tleka tikpia nin ohtli. Tleka tikpian. Este destino. Ah, tleka, toni, ok, toni, toni, ah. Toni telis. Ma xinechtlapopolo. Toni. Toni es por qué, ¿no? Toni, ah, toni, amo, es de mande, ¿o qué? O ¿por qué? Keyeh. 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 Amo tleka. Keye. Keye telis, keye. Tikpia? Keye nikpia noktli. Keye tikpia moktli. Keye telis. Algunas veces kinin se kihtowa cosas. Amo tensa. Tensa. ¿Qué? Kipia tensa tlen amo techpaktia kuali. Keme tekitl. Amakin es nadie. Amonakin. Amonakin kineki tekiti. Amonakin. Que nuestro destino es trabajar y para algunos. Ajá. Para otros, amo. Para algunos que no, o sea, no trabajan. Y toca desigualdad. Ihkon. Ajá. Desigualdad, ajá. Nikieka ikia, se tipitsin. Kema. Ajá. ¿Cómo me dijo usted? ¿Por qué? Me dijo que keye. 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 Keye nemilistli es así. Ihkon. Keye. Ihkon, ¿qué? Keye tonemilis. Keye. ¿Por qué nuestro destino o por qué, ajá, nuestra vida es así? ¿Es así? Kinin tonemilis katki así, katki ihkon, ¿no? Ajá. Tleka, intla también, ¿no? También es, o. No. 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 Intla no nemi se teotl. Se toDios. Kema, se Diosito. Ihkon. Tlen techtlasotla, ¿no? Techtlasotla. Miak. Kema. Tleka, keye telis. Keye tikpian desigualdad. Pues nehua. Tlen tikneltoka telis. Neh nihneltoka ke den kichiwa yeh toweyitahtsin. Nehua nihnemiliya den nikan panowa, nikan tlaltikpak. Wan de nochi den tikpanowah tehwan, Kema. O den tikchiwah, nochi yehwa nen, yeh tekiti, yeh kimatok keye, kemanian wan kan. Amo onka kakoni kihtos, axkan mitsmiktiske, axkan tiwetsis, axkan, kuali mitsyas, axkan mitsmohtis tensa, amo onka kakoni kihkwilowa. Kema. Ke, ke nohon mitstocaros, amo onka, solo yehua. Kema teni. Ihkon nin nemilis, amo tihmatih keye, amo tihmatih keye sikin kualtsin techwika, sikin amo kualtsin techwika, sikin simi tiyolpakih, siki simi titayokoyah. Neh nihnemiliya ke nochi nohon panowa pues de se yeha kinin se nemi, kinin se kichiwa tensa, a veces ma ya tiliwistih. Ton kihtosneki tiliwistih? Que vivimos por vivir, que ya no, o sea, ya vivimos como, pues sí, por vivir, por, amo tikneltokah teyi. O sea, que ya no creemos en nada, que ihkon. Nikan ipan weyi altepetl Kuetlaxkuapan telis, tlakame amo neltokan, no nehuatl tipitsin, ¿no? Amo Ihkon. Ihkon, amo kineltokan tech naturaleza, tech alimento. Yon teyi, yon teyi, yon de que witsa tensa cuando keh non talolini, que es temblor, keh non weyi kiowi, que son huracanes, diluvios. Amo kineltokah ok teyi, amo yon tech toweyitahtsin, solo tech yehwan. Telis, amo nikahsikamati, amo nikyekaki keyeh ichpochmeh wan telpochmeh tech tlakatiken, nacieron tech altepetl, como el suyo, como moaxka, ¿no? Como no sé cómo decirlo. No entiendo por qué ichpochmeh wan telpochmeh kinekin witz ipan weyi altepetl. Pues nehwa niknemilia sikin tiwitseh por n tomin, wan sikin witseh sayoh mixpetanikih. Amo kwelitah n toaltepet. Yehwan kinekih nin weyi xolalpan, kinekih, kemah, kinekih mayamo momakwiskeh wan sikin telpokameh kinekih kichiwaskeh san ten amo, mah amo nakin teh kinili, amo kinewitah ok ninpopawan. Ihkon, o sea que hay muchos que se vienen por diversión, por gusto, por vivir pues como los de la ciudad y no les gusta la vida del campo. Wan nikan, telis, tehwantin amo kipia kuali nemilistli. Amo, simi nikan amo onkak ok n taixkopaitalis, respeto. Amo ok. Simi, simi. Taixko, taixkopaitalis. Taixkopaitalis. Ihkon. Amo teixkopaitah ok, simi tiwetsi, amo nakin mitspalewia. Kemah. Mitskokowah, kemah, amo nakin mitspalewia. Mitstachtekiah, amo nakin, maya amo mitsitah. O sea que aquí es la vida, las personas, si te caes, si te roban, si te enfermas, dijo. No, o sea, no. O sea, ya no es, amo kinemiliah ok tapalewiskeh. Kemah. Que ya no tienen ese valor de, no sé cómo llamarlo, de ayudar al prójimo. Para mí es eso. Ihkon, wan toweyitahtsin yeh kihtowa kipia de se mopalewis tinochimeh, nakin kineki tapalewilis ma se kinpalewi, mah amo tikpiakan toyolo simi takwawak. Nochi non neh nikihtowa ke yeh nohon ke amo tikneltokah ok miak, san ten amo, axkan mota ya simi miak takokol, miak takokol, miak kokolis, miak tayokol, amo keh antes, n achto amo onkaya non. Tinemiah simi kualtsin, amo mokakia den axkan mokaki. Axkan onkak miak tachtekinih, miak den tamihmiktiah, onkak miak tokniwan ke amo kualimeh ok, simi, simi. Amo momachiliah, momachiliah. Ajá, o sea que ya hay gente ya muy de malos pensamientos, ya no. ¿Keni se kihtowa de malos pensamientos? Que amo kualimeh ok. Que ya es gente mala para nosotros en el náhuatl. Es así, que ya la gente, cada vez hay más gente mala que buena, y ya son, pues sí, ya no te ayudan, ya no hay esa hermandad. Antes, yo siento que antes era muy bonito. Hace, kipia 20 xihmeh nehwa nikan niwalah, wan amo ihkon katka nin xolalpan Puebla. Katka simi nenka, wan nikintsin simi taman, simi taman. Desde kemeh 1995, 94, telis. Dicen que desde el temblor, koyomeh tlakameh owalahkeh nikan, no sé cómo se llama, witzen, ¿no? Ipan okse tlalmeh. Kemah. Ipan el norte, ¿no? Zona Angelópolis. Amo kuali, miak papalot, telis. Ompa. Miak papalot. Miak tomi, kemah, mucha mentira. Kemah, miak, kemah. Ihkon. Kemah, ¿no? Ajá. Miak takahkayahkeh. Miak tatahkayahkeh. Takahkayahkeh. Kakakayahkeh. Takahkayahkeh, takahkayahkeh. Ihkon. Takahkayahkeh. Ajá, ihkon. Papalot para Genaro. Kemah. Oksepa, telis, nimitsmotatawtilia. Takahkayahkeh. Todo es con C. Ajá. Takahkayahkeh. Ihkon. No, amo. Isihka. Takahkayahkeh, ihkon. Tlasohkamati, telis, miak ipati mononotsalis, ¿mononotsalis? ¿Motlapowalis? Motahtol. Motahtol, telis. Motahtol. Itech mocultura, ¿no? Ihkon. Itech nin altepetl. Kemah. Itech monemilis.